Lanhan jilnipaxoj chal tu' tato ayxa paxikoj munil yinh syox kalab'il te' nha yet Skonhob' Ab'xub'al Popti'. Chonhtzala jilnipaxoj xin yu lanhan yijni sb'a munil. Payxa ichilti hune' munil ti', yaja' lanhanto yijnikanh sb'a yuxin. Xhjaq'apaxilto kotiyoxhb'al tet eb'ya' komam, tet eb'ya' komi', makolwapaxikoj yinh hune' munil ti' yettaxtik'a payxa tu'. Yuxin yinh hune' q'inalil ti' xin, hunuj ni'an tzoti' xhjab'e yalnopaxoj ya' swi'al yet Skonhob' Ab'xub'al Popti' yinh hune' hab'il b'ay ayonhpaxoj ti'nanh. Ya' juxhtaj Jesús Felipe Cardona. Mam Jesús, wab'an tato ay hunuj ni'an tiyoxhb'al chawaq'paxoj tet haka' maktaj tz'unb'il sb'i yinh Skonhob' Ab'xub'al Popti', yunhe xin kanpaxoj yohtajni maktaj ch'ab'eni, ch'ilnipaxoj ni'an jab'ix munil ti' yib'anhiloj hune' munil yinh te' nha lanhan yahpaxoj ti'nanh. ¿Tom chijapaxkanoj sb'a te' yinh hune' hab'il ti', mato tzet kaw chitanhoj munil? Ora nahi, ch'an tiyoxh te, chintzalapaxoj hakti' chu yijnipax sb'a, hakax yalni wuxhtaj Ubaldo. Hune' hab'il ti' t'inhb'ab'il tota chija sb'a syox skalab'il, mato syox kab'al. Yatut Skonhob'al Ab'xub'al Popti', johtaj ta hunti' ay smunilal yet b'i, ay eb'ya' jetb'i xmunlako yinh, yuxin chij sb'a, mach tonhetik'a chul aq'laxo jet, yuxin xhjalto yuch'an tiyoxh tet eb'ya' xkolwako sb'ab'elal nahi, ch'okto yul sq'ab' eb'ya' yet Consejo de Desarrollo. B'etu' xt'inhb'alaxi, b'etu' xswatx'eko eb'ya', kat yokto yul anteproyecto. B'etu' hunun hab'il hunti' atax hun b'i x'okto, ay syaq'tajil ch'ek' yinh. Xhjaq'paxi ch'an tiyoxh tet maktaj xkolwa Consejo de Desarrollo tu', haka' ya' juxhtaj Julián López, ya' ayto, xkolwa yinh yo' tu' Consejo de Desarrollo. Johtajpaxo ta b'etu' ch'alaxito yinh proyecto hunun hab'il jalni, ta mach mak xkolwapaxoj yinh yul Skonhob'al Ab'xub'al Popti', mach xij sb'a, yuxin xhjaq'paxi ch'an tiyoxh tet maktaj ch'ek' yul sq'ab', sb'ab'elal nahi chul yul sq'ab' ya' alkal, haxkam ha' ya' xhmunlako yinh jalni nahi b'oj Consejo de Desarrollo. Ha' ya' ch'anipax yul sq'ab' eb'ya' COCODE segundo nivel. Eb'ya' ti', eb'ya' xhkolwapaxko yinh yilni tzet chu yijni sb'a, yuxin xhjaq' yuch'an tiyoxh tetpax eb'ya' ti', haxkam ta mach chaq'pax eb'ya' sq'ab' yinh, mach chu yijni sb'a, b'oj maktaj xmunlati yul Skonhob'al Ab'xub'al Popti', johtaj ta chonhkolwapaxko yinh, haxkam lahwi staq'wenko eb'ya' yib'anh jalni, ay smunilal yet b'i. Yinh 2017 x'ichi komunil yinh hune' b'ab'el nivel, lahwi xin, hun b'i, skab' nivel, skab' skalab'il jalni nahi. Yinh hune' hab'il ti' chonhtzalapax xin, ayxapax komunil yinh, payxa x'ichiti munil yinh jalni, atax sloq'lax stx'otx'al, lahwi xin xwatx'lax yumal jalni. Hune' hab'il ti' xin xhwatx'kan syox skalab'il ti'. Ayto ni'anxa ch'okto hunuj tzet ch'okto yul jalni, haka' te' mexa, xhila tu', hatu' na chija sb'a. Chonhtzalapaxoj, xhjalnito tet jetb'i maktaj ayko tz'un sb'i yul Skonhob'al Ab'xub'al Popti', ay mak xhmunlako b'eti', jet nha ti' kunil, haxkam yinh kob'i ayko, yinh kob'i ay sunil mak tz'un sb'i b'eti'. Ay ni'an yet ayko xol jalni nahi xin, chexjawtepaxo yunhe ta chu heyul kok'atanh, chexjaq'ko smay. Kaw ch'an tiyoxh tawet xin, mam Jesús. Lanhan jilnipaxoj yijni sb'a munil chal tu'. Johtaj tato yilal ay mak ch'aq'paxoj sq'inal yunhe xin chu yijni sb'a munil. Hune' munil ti' chal tu', tx'ihalxa hab'il yichitij, yichotax sloq'lax tx'o' tx'otx' b'ay lanhan yahkanoj te' nha yet Skonhob' Ab'xub'al Popti'. Ayko yinh munil ti'nanh, chonhtzala jilni ch'apnoj stz'ayikal yijakanoj sb'a, yaja' haka' yalni ya' komam Jesús, aytotik'a yaq'b'ilxa munil yilal smunlanhelaxoj paxoj. Suniltik'a mak tz'unb'il sb'i yinh nha munil yet Skonhob' Ab'xub'al Popti', yet hune' nha ti' chal tu'. Chonhtzalahi lanhan yijni sb'a yij munil.